ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠ ꓪ ꓢ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓗꓴꓸ ꓝꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ꓾ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔꓶ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓲ ꓦ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓚ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓟꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓳ꓿ ꓪ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓪ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓡꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓴ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓗ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓦ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓦ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓮ ꓟ ꓮ ꓦ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓜꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓧꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓦ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓦ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓔ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓡꓴ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓡꓴ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓦ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓦ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓦ ꓡ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓧꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓧꓶ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓪ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓟ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓔꓲ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓤ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ꓾ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓚꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓦꓳ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓗ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓬ ꓥ ꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓴ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓚ ꓚ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿